Hello বন্ধু বান্ধৱীসকল, নেক্সট লেভেলে বোলে বোৱাৰী পলুৱাই লৈ গ'ল, সঁচা নে মিছা এই ছোৱালীজনীৰ মুখেৰে আপোনালোকে অলপ শুনি লওক। Guys, ngo si raipu ma polung dé, kapila émna mílo Next Level ké buari dukbo namdé confirm kabo, aro rung aro dukbo namdé. Mane bí oko dolu dokké buarim dukbo kaji, dolu dok ko ako ngom lubidak je ki, bí mane aro rupé, mane Next Level bí mane aro rupé buari dukbo ka émna. To ngo Next Level nom lukap gídung na, kapikan no je ammém je mane buari émna dukné kídídém bulum airupé video bonai bonaila bujai dung na, bujai dagai. Ba neng bapak géla oinum lané kídídém bulum, ko kídídém na, airupé video bonai gél bujai dung nai, kintu bujai dagai man, supak kapikan baru, supak nom sek video bonai gél bujai biyé to. Am bilang na first bana, au kami kasu polang dé. Mane actually émpikan, ngolu nubi kona dé. Mélo ngolu Dimong kai. Dimong gíla, émpé bojar gítu la rok Dimong la ngolu émpé gímanyém na gítu kai. Gíla, Next Level ngolu hinai opé émpéi gum nai. Next Level wing dagai. Orokké kangkin né nai. Kangkin né sanga ménna, orokké olo podot otum na ayam, olo okai kolungka. Alirui dukan nona. Ot alirui dukan do dudodém, mane helmet dém tul maka, orokké bag dém tul maka. Orokké ngo photo mari na mane kurti jur dém, mane konggusu gélang oinu dress dém kakun na. Gégé kula ayam ngo, oké photo mari manyém na ngol ali do. Émpé gílen man géla photo mari manna dunga, side ola na mane bindas daguna ali do hin mane dektani kalu da mane ruing ka joruk dumo dona. Orokké mane édém pidodém gílat sula mane bag dém lapo éku gílen di tayém ban idung ku mane. Édém pé karo kudom mutpé bag dém na helmet dém dopak to. Mélo na? Dopak né mane koroi bari ko bulu bon na, posai du bon na. Émna mane édém pina bag dém na helmet dém dopak géla, orokké mutpé okum olo viral la dung, okum olo ngol kintu dé ma aiman kel ko hin momai. Mai okol dungan nam. Na tatto panai, aiman kel ko hin momai. Oko so ko hin moma mane orokké mane okum olo mutpé viral ai kabo da, Next Level ké dukko mun dan pamil lukka amuké o gílang ku mabo. Édém pé dém gél okum pé somjai ko. Naman lusa sangka nai. Mélo na. Édém pilam no gílai ku bolang posai mala. Odok, édém pila na odok, kapé kapé an bígdang doying, ayopé lute pa na ba, ngom no ludo hai te. Ko kona tat bígdang doying. Dok, émpé mélo supak, no lampé, mélo nampé gíto kumapé. Helmet, ai, bulu na édém posai panam kama kindan, aima mílo, nonyé kapila édém pé aiman sauko molun, aiman agér ém gerdun émna. Helmet dém na, bag dém lapang mapé, tani dém sogap to gai. Gonggap ka mun kella du mílo sogap paidang nai. Sogap paidang bín ok ali do minang video to bin luna bí video kai amme bí ros video kai lul lungai. Tonggap tém na pango to bíka rok. Émdo bag dém gíla tur kangkonom dopagai to bodai. Or kongo gíangai la to kumang okum pé viral lai dung kubong. Dopak né sekon. Dopak né sekon mane koroi bari bom nan supak record dé sal luna. Kapé bí dopa mun kan émpé mílo. Bí na. Éré miyam kapé polo kaso nei, ngorok nani ka nani mai lupa so gango Dimong gídak bojar orok ngo asa sob gai kum na orokké bojarém gídak, ngol Dimongém karang ngol dressém émpéi bomna gídak. Bodoli bodoli photom mari mandai. Orokké ngolu, olo ngol aiman kel kosin moma, ngonyé gonggap kamun tulai du ma podo dukala udung tupak ge video latém nali émpé pokali latbil lubong ai. Émna gílalang ko bag dém lapoi amme dopak ké émna rom mane helmet na bag dém dopak na édém pé posai géla na orokké laduk mane yum mari do gíang ko podo amme viral lai dubong ai. Next Level bí dukbo kang, amuk tamuk gílang kumabong, nama mango posai pai bo manai kapé. Ane, nama bulu pa okom na, oko ko maim to no gíangai to kumabong ém. Gíangai to kumabong nomin, nolumin kin, nolumin late pana joko kopor ko. Ngo kap lai, Himonto e jane ém pai bo ngo. Oko do kinmín man baba tere upang. Kinmín man mane no, kinnam bao jodi pai bo na kindagai bo dappi ngama. Sé upang no bom detail jam ngo lubi pai ma, odo mín ngo baru édém édém pé lubi lain. Details ém nongol lubi kamala ngol mélo Dimong kai. Édém kinto bo, édém kinto mai émpé mílo bulu tu pé viral la tu pé mai okol dungkan émpé mílo. Kabi yébo norok. Posi kabong jetiya ngo gíla do kuboni kumpo no we sabbi kutok. Nonyén dungka bo na motamuti pé émpé mílo. Édém pana sappai bo, édém sappai bo, édém kinpai ma, odom ngo bikhoi dém lubi bairang mala. Édém bako, édém bako kaila je, édém ma, ida bulum édém pé kabi yébo pana. Bulum édém pé nolu lubi dibo pare dé nolum sin aropé. No ka luyo pana, lugél, ako lupo mílo agom dé bari dai. Nolu pé kobor padu pé émpé mílo rok nonyé émpé mílo, busine gíto kuman, kum bí gíto kuman. Gíto kumabo, anye paso kabo da, dém pika bo da, viral kabo da, dém pé ping ulo aiman mílo, dém ping kili koi ni mar ka posi nama. Ngorokké sagla dula aka dunggunyé bono rokko. Hagla dula ngo gumunna duyé bono rokko. Nolloi mangkuto, hagla dula ngo duyé bonaro. Dukkole posi kabong jetiya. Alam patu dupa éna agom na kabo mane ngokto dé. Émna upa umpum kakobor lama né mokko umdang. Kakobor émpila nolum kinma bajuri dém nolu tat géla ngolum ajoko lubi gél lubi míl kati dang kobor dém na mara. Na kono ngolu lukam lukam dém ni bol lubil du. Sekom tatpa en sopo lukuto, nolu ora nokké contact kama man ngo sekom nolu okum do. Koroi bari ko bulum allen mílo tai yé kinma nam bao jodi kapikan né dé amuk tamuk ngo kindung. Tajam pamalang viral ladung bí. No malang émna bulan pé ngolum lugo yo pana, ngolum lubidak émna na. Lubidak émna luyo pana, agomém talento pan bíkolok. Bí apung kinto pé koroi bari kom ngom receive mara, phone émai receive ma. Tapi dadam piton émna tatto émna phone dung receive ma. Mane Next Level ma bul dukla dubong émpéi. Mane dari ama posai takbong, érém pé nika bona dok tala dong olihin posai. Anye érém pika bona. Mosin danger dai. Iya mo koro keno, kapé kapéi, aina memang kobor ko ngulma do hai pé pan, tamasa. Mani po ai, no, mani po ai. Hai. Milbo dong number dém no bipa ai pang lupo so. Etiahe kumboi lubila apa iyé. Tu mamíl mamílo kapé YouTuber kídíd dé kin panam pikan ngok doying dé, YouTuber dé kapé viral panam pikan, aru oinu YouTuber kídíd dé kapé kinna nom lubi panam pikan. Édé mo modok ko, édé mo pa kona. Oh, odok buluk tu orokké doying dém na payé né. No sin mane ngok kama buluk ko pan kadu bonai da bona kabi yé bonaro. Sokko ngo sokko boin kama. Orokké na sokorok doyingém koborém patang jetiya bígéng ko tatto umbi tu koborém kinyé bona. Ini lo supak émpé mílo simsin gíang kuma bona. Édém sédém baat kori photo lupo yo, édém ong lutto, aru ngom accept do kubone milbong accept kumabong, anabbo tu duk dugam kabong, mane. Dolung pangmin action lamo nolu YouTuber kídé ibo yébo son. Dora ko mabi pai. Dora soram demali yo, dora soram lagi mabong. Ai, patta paling la. Iya, ira guna kangkini ito bona baro, dém pé ito bona baro, dém no hin, oi pakabi yébo isor kawa. Orokké, sekolo no doyingé patang orok tatto, ngolum lupo suka, ngolum lubidak émna luyo.